Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar dong samua di sana? Semoga sehat-sehat selalu e. Amin. Kembali lagi deng beta, Mama Syahdu. Alhamdulillah, hari ini beta masih bisa share beta pung aktivitas di pagi hari ini. Jadi, pagi hari ini tu beta mo bacuci, cuci baju, dan ini baju kotor sangat banyak sekali. Dan di kesempatan ini beta mau cerita pengalaman beta saat hamil anak keempat. Dan itu beta tespek positif seperti ini sampe enam kali dan ternyata itu zonk. Beta seng hamil, hanya positif tapi seng hamil. Beta pigi USG di RSU dan hasilnya seperti ini, beta seng hamil, kosong. Dan habis itu beta USG yang kedua kalinya hamil 5 minggu. Dan habis itu beta USG lagi untuk yang ketiga kalinya dan itu rahim bersih. Dan ini sangat biking beta bingung dan bingung dan seng habis berfikir kenapa sampe bisa terjadi seperti ini. Apakah beta sandiri yang seperti ini, ataukah memang ada bunda-bunda di luar sana yang memang pernah mengalami hal seperti ini? Beta sangat berharap skali untuk komen di bawah, karna beta sangat butuh jawabannya, karna sampe hari ini itu beta masih bingung dengan kehamilan seperti ini. Jadi ini ceritanya beta haid pertama itu, haid terakhir tanggal 10 Mei 2023. Dan pada tanggal 12 Juni itu beta belum haid, akhirnya beta tespek dan ternyata hasilnya itu garis dua samar, ya. Nah, garis dua samar dan di hari yang sama juga ternyata beta haid, mams semuanya. Beta haid, jadi beta seng pastiu lai, seng pusing-pusing lai, karna beta pikir, "Oh iya, berarti seng hamil ya, berarti sudah haid, artinya kan seng ada pembuahan dan seng hamil." Oke, santai, beta seng terlalu pusing. Abis itu, pada tanggal 24 itu beta kram perut, kayak semacam haid juga begitu, tapi 3 hari. Di tanggal 24. Jadi tanggal 25 itu beta tespek kembali karna pusing dan seng mual, cuman kayak pusing saja seperti itu, dan beta tespek kembali, dan apa yang terjadi, hasilnya adalah positif, mams. Nah, ketika positif, beta berpikir bahwa masa sih beta hamil tapi haid? Jadi tanggal 25 itu beta tespek dan tanggal 26 beta memutuskan untuk ke rumah sakit untuk USG seperti itu. Dan pada saat beta USG, kata dokter itu, katanya ibu seng hamil dan hanya ada penebalan dinding rahim, tetapi ini, apa namanya, hanya penebalan saja, tapi tidak ada tanda-tanda kehamilan seperti itu. Jadi, oke, fix, beta seng pastiu lai, berarti beta percaya bahwa, oh iya, berarti seng hamil, ini hanya pusing biasa seperti itu, ya. Dan beta seng pastiu-pastiu lai, seng pusing-pusing lai, anggap biasa saja, aktivitas seperti biasa. Dan pada saat tanggal 3 bulan Juli, tanggal 3 bulan Juli itu beta masih agak pusing dan sedikit mual. Jadi beta memutuskan untuk tespek kembali lai untuk memastikan. Dan pada saat beta tespek itu masih positif, mams. Tanggal 3 sampai dengan tanggal 3, ya, tanggal 3 beta tespek, habis itu tanggal 10 Juli beta tespek kembali lagi dan masih positif ya, mams. Jadi beta tunggu sampe 2 minggu lai baru beta mo nae di rumah sakit untuk USG seperti itu ya. Jadi tanggal 10 itu beta tespek masih positif, dan tanggal 11 itu beta nae ke RSU dan beta USG kembali. Ketika beta USG dan alhamdulillahnya dokter bilang, "Alhamdulillah, Bu, Ibu sudah hamil 5 minggu. Tapi nanti 2 minggu lagi Ibu balik lagi ya, karena ada sedikit flek seperti itu ya." Jadi, tapi fleknya itu kayak tek sedikit aja kayak begitu, tapi tidak ada gumpalan, tidak ada apa-apa, hanya kayak flek basah aja gitu. Nah, terus beta pi kambali, setelah itu tanggal 25 itu beta haid lagi. Karna sesuai tanggal haid kan kemarin waktu bulan Juni itu di tanggal 24 beta haid selama kurang lebih 4 hari atau, ya, 4 hari lah. Nah, sekarang ini bulan Juli tanggal 25 beta haid lagi. Jadi, tanggal 25 itu beta haid, 26, 27 beta naik ke RSU lagi untuk USG, dan dokter bilang apa? "Ibu, rahim Ibu sudah bersih. Tidak ada apa-apa, tidak ada tanda-tanda kehamilan." Dan seketika itu beta babingung, heran, dan apa ya, kayak semacam, "Hah? Maksudnya bagaimana bagitu? Ini hamil atau memang cuma masalah hormon, ataukah memang hamil kosong, ataukah seperti apa gitu?" Jadi kayak kesannya tuh kayak katong ada main-main bagitu, kayak ada main-main bagitu, kayak seng serius bagitu, ini hamil atau seng hamil. Jadi akhirnya sudah, suami juga dengan bingung, saya menyampaikan kepada pa suami, itu kan, su pake saya lagi. Jadi beta kasi tau pa suami, beta bilang, "Pa suami, dokter bilang beta pung rahim sudah bersih." Dan pa suami bilang, "Maksudnya bagaimana? Coba tanya penjelasan dari itu dokter dolo. Maksudnya yang kemarin 5 minggu itu, yang waktu USG tanggal 10 yang katanya 5 minggu itu, maksudnya kandungannya itu bagaimana? Keguguran kah? Atau memang seng hamil? Ataukah memang apa begitu?" Dan dokter vonis, "Ibu sudah keguguran." Dan beta bingung juga, kenapa bisa keguguran, tapi seng ada tanda-tanda keguguran seperti itu. Apakah keguguran itu sama seperti orang haid normal seperti biasa? Karena setau beta, yang beta pelajari dari YouTube sendiri bahwa orang keguguran itu kan seng sama dengan orang haid ya. Dia itu kayak ada gumpalan-gumpalan darah, apalagi kan kayak sudah 1 bulan lebih, mau 2 bulan seperti itu ya. Jadi beta seng merasakan itu, makanya beta pikir, beta bilang di dokter bahwa dokter kayaknya mungkin waktu diagnosa yang USG kedua kalinya yang dokter bilang 5 minggu itu kemungkinan salah. Kemungkinan beta ini seng hamil begitu. Dan tapi kata dokter, dokter bilang, "Seng, Ibu, Ibu itu hamil, waktu itu hamil 5 minggu. Bukan salah, tetapi memang Ibu hamil 5 minggu. Tetapi sekarang..." Lalu beta tanya, "Tapi kenapa sekarang rahimnya bersih?" Dan dokter bilang itu kemungkinan keguguran tapi tidak terasa. Seperti itu ya, Mams. Beta harap untuk Mams semua yang nonton video ini, untuk komentarnya di bawah, apa yang beta alami ini, apakah beta keguguran, ataukah mungkin beta seng hamil, ataukah ini hanya masalah hormon, seperti itu ya. Mohon tolong dibantu, ataukah mungkin ada yang punya pengalaman yang sama, mohon komen di bawah supaya beta bisa dapat pencerahan seperti itu, karena sampai saat ini beta itu masih bingung, seperti itu ya, Mams. Dan ya, seperti itulah ceritanya, dan ini sudah selesai. Dan beta mau lanjut untuk masak ikan kuah kuning ya, Mams. Untuk cerita yang tadi, mohon untuk yang punya pengalaman yang sama bisa komen dan, apa namanya, beri tanggapan di bawah supaya beta bisa tahu apa yang sebenarnya terjadi. Karena menurut beta, diagnosa dokter itu yang bilang beta keguguran, beta kurang sepaham. Karena beta seng mengalami yang namanya gejala keguguran ya, seperti itu. Dan beta juga seng percaya kalau beta hamil, karena apa? Karena setiap bulan beta haid di tanggal yang sama, dan itu siklusnya normal, seng ada masalah pada saat haid. Jadi beta berpikir bahwa kemungkinan besar beta seng hamil. Di sini juga beta seng sedih, seng merasa kenapa-kenapa, karena beta pikir bahwa segala sesuatu yang terjadi itu atas izin Allah. Jadi kalau memang saat ini belum dikasih rezeki sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti memang belum waktunya saja, dan insya Allah segala sesuatu itu akan indah pada waktunya, seperti itu. Terima kasih ya, Mam, semuanya yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa juga untuk beri tanggapannya. Sampai jumpa di konten yang selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.